Moin, moin, mien Leevsten. Von Harten willkamen bi Eat Platt Love. Ik bün de Lisa un tohopen lehrt wi Plattdüütsch. Was war das denn jetzt? Für alle, die neu hier sind, ganz kurz, ich bin Lisa und hier bei Eat Platt Love lernen wir Plattdeutsch. Heute geht's um Begrüßung und Verabschiedung. Also, wie begrüße ich auf Plattdeutsch und wie verabschiede ich jemanden auf Plattdeutsch? Und um keine Zeit zu verlieren, fangen wir gleich einmal an, wie ich denn eigentlich jemanden so richtig schön auf Plattdeutsch zum Grinsen bringe, indem ich ihn auf Platt begrüße. Ich hab euch hier einmal ein paar unterschiedliche Arten von Begröten, also von den Begrüßungen, aufgeschrieben. Die gehen wir mal ganz kurz durch. Also natürlich die plattdeutsche Universalwaffe Moin. Dann na, willkamen, gauden Morgen, gauden Dag, gauden Avend, allens kloor, schöön, di to sehn, Dag oder Dag ok. Wenn ihr euch jetzt fragt, hä, warum heißt das denn gauden Avend oder Dag und nicht Dag? Ich habe auch noch mal ein Reel gemacht zur plattdeutschen Aussprache, wo ihr zwei einfache Regeln habt. Das erklärt, warum man gauden Avend sagt und nicht gauden Avend oder Dag und nicht Dag. Guckt euch das gleich als Nächstes an. Aber uns fehlen ja jetzt noch die Verabschiedungen, also de Afscheed. So, um de Lüüd, also um die anderen Menschen, vernünftig auf Plattdeutsch zu verabschieden, den Afscheed, können wir sagen: Tschüss, Weddersehn, Adjüüs, kiek mal wedder in, holl di düchtig, fuchtig, stark, stief. Da könnt ihr sagen, was ihr möchtet. Dann bet denn, laat di dat gaut gahn, Wedderhören, falls ihr am Telefon sind. Also falls ihr am Telefon seid. Bet later, bet naher. Schönen Dag noch oder maak dat gaut. Jetzt habe ich noch eine Frage für euch. Weiß jemand von euch, woher das Wort Tschüss kommt? Wenn ja, sofort in die Kommentare. Super spannend. Werde ich auch noch auflösen in den kommenden Tagen. Und wenn ihr jetzt denkt, hey, mir fällt es einfach immer schwer, Plattdeutsch zu schreiben, ist das gar kein Problem, denn, wie ich hier einmal aufgeschrieben habe für euch, ich habe bei WhatsApp einen Kanal, wo die ganzen plattdeutschen Begröten und Afscheed als Nachricht drin sind und ihr könnt die einfach rauskopieren. Ich zeige euch das einmal. Gehen wir fix einmal in den Kanal. Hier seht ihr das. Und hier habe ich euch die Nachrichten einmal in den WhatsApp-Kanal gehauen. Der Link zum WhatsApp-Kanal ist in meiner Bio oder der kommt auch noch mal in der Story. Und dann gleich rein mit euch und euren Liebsten ein breit